ତମ ଘରର ସାନେ ସୁରୁକେ କାନ୍ ପାଚୁଛେ ବେଲେ ଇ ଭିଡିଓ କେ ଲାଷ୍ଟ ପତେ ଦେଖୁନ୍। ଏନ୍ତା ଡ୍ରପ୍ ଗୁଟେ ମୁଇଁ କହେବି ଯେ ହେଲା 2-4 ଦିନ ଲଗାଲା ବେଲେ କାନ୍ ପାଚବାଟା ଖତମ ହେଇଯିବା। ମୁଇଁ ଫାଷ୍ଟ ରେ ଆସିଆ 14-15ଟା ରାକ୍ଷୀ ଫଟାଫଟ ପ୍ୟାକ୍ କରି ମଗାସି। ଇ ପାଖେ ନେ ବି ମିଠା ଦୁକାନ ଗୁଟେ ଲାଗିଛେ, ଆର୍ ସାମନା ନେ ଦେଖୁଛ ତ ମିଠା ଦୁକାନ। ଆଜି ମିଠା ଦୁକାନ ନେ ଏତକି ଭିଡ କାଏଁଯେ ହେଇଛେ? ଚାଲ କହୁଛେଁ। ଆଜି ଭବାନୀପାଟଣାର ଯେତେ ବି ରାକ୍ଷୀ ଷ୍ଟଲ ଅଛେ, ତମେ ଯିନ୍ ରାକ୍ଷୀ ଷ୍ଟଲ କେ ଯିବ ବେଲେ ବି ଲୋକ ଭର୍ତ୍ତି ହେଇଛନ୍। କେତେ ଲୋକ ଭର୍ତ୍ତି ହେଇଛନ୍, ଚାଲ ମୁଇଁ ଦେଖଉଛେଁ। ଇ ରାସ୍ତା ନୁ ସେ ରାସ୍ତା କେ ପାର ନାଇଁ କରି ହେବାର ବାଇକ ଧରି କରି, ଚାର ଚକିଆ ମାନେ ତ ଯିନ୍ ପାଖେ ଠିଆ ଉଠରେ ଟ୍ରାଫିକ ଜାମ ବଲିଆ ହେଇଯାଉଛେ ଆଜି। ମତେ କେତେଟା ଜିନିଷ ପଠେଇଛନ୍ ମୋର ଜାନୁ କିରାନା ଦୁକାନ ନୁ ଆନବ ବୋଲିକିନା। ଘରର ସିଚୁଏସନ ଟିକେ ଠିକ ନାଇଁ ହେ, ହେଥିଲାଗି ମୁଇଁ ଯିନ୍ ଦୁକାନ କେ ଗଲେ ବି ହରବର ନେ ଏକା ମାଗୁଛେଁ ସାମାନ। ଇ କିରାନା ଦୁକାନ ନୁ ଯାହା କିଛି ବି ମାଗବାର ଥିଲା ଫଟାଫଟ ମାଗଲି, ସେମାନେ ବି ମତେ ଫଟାଫଟ ଦି ଦେସନ୍। କିରାନା ସାମାନ କିଣି ସାରଲା କେ ମୁଇଁ ଡାଇରେକ୍ଟ ପଲେଇ ଆସି ମାର୍କେଟ କେ ଆଉ କଞ୍ଚା କଦଲୀ ମାଗସି। କଞ୍ଚା କଦଲୀ କିଣି ସାରଲା କେ ମୋର ଜାନୁ କହିଛନ୍ ଖଲି ଆଣବ ବୋଲିକରି, ମୁଇଁ ଫଟାଫଟ ଖଲି ମାଗି ପକାସି। ଖଲି କିଣି ସାରଲା କେ ତାପରେ ଦେଖଲି ଯେ ସାମନା ନେ ରାକ୍ଷୀ ଷ୍ଟଲ ଗୁଟେ ଲାଗିଛେ। ଆମର ଘର କେ ବି ରାକ୍ଷୀ ତ ନିହାତି ଦରକାର, ତ ରାକ୍ଷୀ ଦୁକାନ ନୁ ଏକା ମାଗି ପକାସି। ମୁଇଁ ରାକ୍ଷୀ ସେ ଦାଦା କେ ମାଗସି, ସେ ଦାଦା ମତେ କହେସନ୍ ଯେ ତମେ କେତେ ପିସ୍ ରାକ୍ଷୀ ନେବ ବୋଲିକିନା ମତେ କହେସନ୍। ମୁଇଁ କହେସି ସେମାନକେ ଯେ 14 ପିସ୍ ରାକ୍ଷୀ ପ୍ୟାକ୍ କରିଦିଅ ଦାଦା ବୋଲି କହେଲା କେ ସେମାନେ ମତେ ବହୁତ କମ ରେଟ ନେ ଦଉଛନ୍। ରାକ୍ଷୀ ନେ ଶସ୍ତା କି ଦାମକିଆ ବୋଲିକରି ଦେଖବା କଥା ନେଇ। ସେ 100 ଟଙ୍କିଆ ରାକ୍ଷୀ ନେ ବି ସେ ପାୱାର ଅଛେ, 5 ଟଙ୍କିଆ ରାକ୍ଷୀ ନେ ବି ସେ ପାୱାର ଅଛେ। ରାକ୍ଷୀ କିଣି କରି ଘରକେ ଯିବି ନା ବୋଲୁଥିସି, ସେ ଟାଇମ ଥି ମୋର ଜାନୁ କଲ କରସନ୍ ଆର୍ ଗୁଟେ ସାମାନ ମତେ କହେସନ୍, ତା ବାବୁ ଲାଗି ଡ୍ରପ୍ ଗୁଟେ ଯେନ୍ତା କରି ବି ଆଣ ବୋଲିକି ମତେ କହେସନ୍। ସେ ଡ୍ରପ୍ ର ନାଁ ହେଲା ଜେଣ୍ଟାଲ୍ୟାବ୍। ଇ ଜେଣ୍ଟାଲ୍ୟାବ୍ କିଣବା ଲାଗି ମୁଇଁ ପାଞ୍ଚ ସାତଟା ମେଡିକାଲ ଷ୍ଟୋର କେ ବୁଲଲିନା, ଫିର ବି କିନ୍ ମେଡିକାଲ ଷ୍ଟୋର ନେ ମିଲବାର ହିଁ ନାଇଁ। ଆରୁ ଇଆଡେ ଦେଖବ ବେଲେ ଭବାନୀପାଟଣା ଆଜି ବହୁତ ଭିଡ ବି ହେଇଛେ ରାକ୍ଷୀ ପୁନି ଲାଗି। ସବୁ ମେଡିକାଲ ଷ୍ଟୋର କେ ବୁଲି ବୁଲି କରି ହଇରାଣ ହେଲା କେ ଇ ମେଡିକାଲ ନେ ମିଲଲା ଇ ଡ୍ରପ୍। କିନ୍ ମେଡିକାଲ ଷ୍ଟୋର ନେ ମିଲଲା, ଚାଲ ଦେଖଉଛେଁ, ନ୍ୟୁ ମେଡିକାଲ ଷ୍ଟୋର ନେ ମିଲଲା। ମାଣିକେଶ୍ୱରୀ, ଆଇ ହୋପ୍ କି ଆପଣ ମାନେ ସବୁ ଭଲରେ ଥିବେ। ତ ଆଜି ରାକ୍ଷୀ ପୂର୍ଣ୍ଣିମା ଆଉ ଆମ ଘରେ ନେ ଏନ୍ତା ସିଚୁଏସନ ମାନେ ହେଇଛେ ଯେ ଆମେ ରାକ୍ଷୀ ପୂର୍ଣ୍ଣିମା ମାନବାଟା ଇମ୍ପସିବଲ ବଲିଆ ହେଇଯାଇଛେ। ଆଜି ମୋର ସିଷ୍ଟର ମନକର ହାଲତ ଏନ୍ତା ଅଛେ ଯେ ରାକ୍ଷୀ ପୁନି ତ କାଣା, ଘର ହିଁ ଅନ୍ଧାର ଲାଗୁଛେ ହେଲା। ତ ଦେଖ, ଆଜି ରାକ୍ଷୀ ପୂର୍ଣ୍ଣିମା, ଆମେ ରାକ୍ଷୀ ମାନେ ପିନ୍ଧବା କଥା। ମୋର ବି ଚାରିଟା ସିଷ୍ଟର ଅଛନ୍, ତ ସେ ଚାରିଟା ଭିତରୁ ଦୁଇଟାର ହାଲତ ପୁରା ବହୁତ ଖରାପ ଅଛେ। ତ କାଣା ହେଇଛେ, ଚାଲ ଆପଣ ମାନକେ ମୁଇଁ ଦେଖଉଛେଁ ଆଉ କହୁଛେଁ। ତ ମୋର ବୁଢ଼ୀ ନାନୀ ଗୋଟେ ବି ଯେନ୍ ଥିଲେ, ଭିଡିଓ ନେ ତମେ ଦେଖିଥିବ ହେଲା, ମୋର ବାବୁକେ ଯେନ୍ ଧରିକରି ଭିଡିଓ ଗୁଡ଼ା ବନଉଥିଲେ, ତାକର ବି ହାଲତ ବହୁତ ଖରାପ ଅଛେ। ତ ରାକ୍ଷୀ ପୁନି ମାନବାଟା ଆଜି ଇମ୍ପସିବଲ ଭଲିଆ ହେଇଯାଇଛି। ବାକି ରାକ୍ଷୀ ପୁନି ମାନମୁ, ବାକି ଏତ୍କି ଖୁସି ହିଁ ନାଇଁ ରହେ। ଯେନ୍ଟା କି ଖୁସି ନାଇଁ ନା, ହେଟାକେ ମାନୁଛୁ ବୋଲେ କାଣା କୁହାହେବା କହ ତ। ତ ଚାଲ ଦେଖମା। ମୋର ବୁଢ଼ୀ ନାନୀ କେତେ ହ୍ୟାପି ନେ ଥିଲେ ହେଲା, ତାକର ବି ଏନ୍ତା ସିଚୁଏସନ ହେବା ମୁଇଁ ଭାବି ନାଇଁ ଥାଇ। ତ ଦେଖୁନ୍ ଚାଲ, ଦେଖୁଛ ତ, ଗୋଡ଼ ଇଟା ଭାଙ୍ଗି ଯାଇଛେ। 8 ଦିନ ହେଇଗଲାନା, ଗଲା ଶନିବାର ଦିନ ଗୋଡ଼ ଭାଙ୍ଗି ଯାଇଥିଲା ଜାନଲ ତ। ଇଟା ବ୍ୟାଣ୍ଡେଜ କରାହେଇଛେ, ଦେଖୁଛନ୍ ତ ହେଲା, ବ୍ୟାଣ୍ଡେଜ କରାହେଇଛେ। ତ ଇଟା ଫାଷ୍ଟ ନେ ଆମ ଘରକେ ଫାଷ୍ଟ ମୁସ୍କିଲ ପଲେଇ ଆସି। ଭଞ୍ଜା ବହୁତ କାନ୍ଦୁଛନ୍, କାର ପାଖେ ବି ପା ହିଁ ନାଇଁ ହେବାର ବିଲକୁଲ ବି। ଟିକେ କାନ୍ଦି ଦେଖା ଟିକେ। ହେଁ? ହେଁ? ଅଟାକେ ଚକେଲ ପିଠା ବନାବା ଲାଗି ଇଟା ରେଡି କରୁଛନ୍, ବଟ୍ ହ୍ୟାପି ନି ନା ଟୋଟାଲି। ଦେଖୁଛନ୍ ତ ହାଲତ କେନ୍ତା ହେଇଛେ ଯେ, ଦେଖ ହେଲା। ଏନ୍ତା ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ଥି କାଣା ଇଟା ରାକ୍ଷୀ ପୁନି ବଲବ କହ? ଏନ୍ତା ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ମାନେ ଥିବା ବେଲେ ରାକ୍ଷୀ ପୁନି ମାନି ପାରବ କେଁ? ବାବୁର କପଡ଼ା ଯେନ୍ ସଫା କରିଛନ୍, ସେଟା ଶୁଖାବା ଲାଗି ଉଠେଇ ନେ ପାରବା। ଇଟା ଶୁଖାବା ଲାଗି ଦେଇଛନ୍, ତ ଭାଞ୍ଜି ଇଟା ସେଟ୍ କରୁଛନ୍। ଇଟା ଦେଖ। ଭାଞ୍ଜି, ତମେ ସେଟ୍ କଲ କେଁ? ହଁ, ଧନ୍ୟବାଦ। ଫାଇନାଲି ଆମେ ଦୁଇ ଲୋକ ବାହାରିଲୁ। ଆମେ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଗୁଟେ ଜିନିଷ ଆଣବା ଲାଗି ଏକା ଯାଉଛୁଁ ଟାଉନ କେ, ଆଉ କୌଣସି କାମ ବି ନେଇ ନା, ସେ ଜାଗା ହିଁ ଯାଇକରି ପଲେଇ ଆସମୁ। ଫାଇନାଲି ଆମେ ଟାଉନ କେ ପହଞ୍ଚି ଗଲୁ। ରାକ୍ଷୀ ପୁନି ଦିନେ ନା ଭାଇ ମାନେ କେତେ ଖୁଶ ଥିସନ୍ ରାକ୍ଷୀ ପିନ୍ଧବା ଲାଗି, ଆର୍ ବହେନ ମାନେ କେତେ ଖୁଶ ଥିସନ୍ ଭାଇ କେ ରାକ୍ଷୀ ବାନ୍ଧବା ଲାଗି। ହେନ୍ତି ଖୁସି ଆମକେ ମନକେ ବି ଆଜି ଲାଗବା କଥା, ବାକି ଖୁସି ବିଲକୁଲ ବି ନେଇ ଲାଗବାର। କାଏଁଯେ କି ବେଲେ ହେଲା ମୋର ବହେନ ମନକର ହିଁ ହାଲତ ସେନ୍ତି ହେଇଛେ। ହସ୍ପିଟାଲ ପତର ଧାଁ ଧୁପୁଡ ହି ହି ଏକା ଦିନ ପଲେଇ ଯାଉଛେ, ତ ସେଥିଲାଗି ଟାଇମ ହିଁ ନେଇ ମିଲବାର ବିଲକୁଲ ଇ ଭିଡିଓ ଅପଲୋଡ କରବା ଲାଗି। ଆଜି ରାକ୍ଷୀ ପୁନି ଆଉ ମୋର ସିଷ୍ଟର ଗୁଟେ କେ ଆଜି ହିଁ ହସ୍ପିଟାଲ ନେବାର ଅଛେ। ସେ ହସ୍ପିଟାଲ ନୁ ଆସଲା ବେଲେ ହିଁ ମତେ ରାକ୍ଷୀ ପିନ୍ଧାବା। ବେଲେ ଭାବ ଆମକେ କେତେ ଦୁଃଖ ଲାଗୁଥିବା, ଆମେ ଏନ୍ତା ସିଚୁଏସନ ରେ ରାକ୍ଷୀ ପିନ୍ଧମୁ ଯେ। ମକେ ସବୁବେଲେ ଗୁଟେ ଚିନ୍ତା ଲାଗିଛେ ଯେ ମୋର ସିଷ୍ଟର ମାନେ କେତେ ଜଲଦି ଭଲ ହେଇଯିବେ ବୋଲିକିନା। ବାକି 8 ଦିନ ହେଇଗଲାନା, ଫିର ବି ସେମାନେ ଟୋଟାଲ ଭଲ ହିଁ ହେବାର ନେଇ ତା। ମୋର ସିଷ୍ଟର ମାନେ ମେଡିକାଲ ଯାଇଛନ୍, ଆମେ ଦୁଇ ଭାଇ ଇଟା ମିଠା କିଣି ଆସିଛୁଁ, ସେମାନେ ମେଡିକାଲ ନୁ ଆସଲେ ଆମକେ ଦୁଇ ଭାଇ କେ ରାକ୍ଷୀ ପିନ୍ଧାବେ ବୋଲିକିନା। ଦେଖୁଛ ତ ମିଠା ଦୁକାନ କେନ୍ତା ଭିଡ ହେଇଛେ। ଆଜି ରାକ୍ଷୀ ପୁନି ଯେ ଇ ଲୋକ ମିଠା କିଣି କରି ନେବାଟା ବି ପୁରା ଲାଇନ ଲାଗି କରି ନେବାକେ ପଡୁଛେ। ମୁଇଁ ଗଲି ଆର୍ ସେ ଭାଇନା କେ ହରବର କଲି ଆଉ ମାଗଲି ଯେ ମତେ ଫଟାଫଟ ଦି ଦେସନ୍ ମିଠା, ମୁଇଁ ଫଟାଫଟ ଧରି କରି ପଲେଇ। ଫାଇନାଲି ଆମର ମିଠା କିଣିବାଟା ସରିଗଲା। ଆଉ ମିଠା କିଣି ସାରଲା କେ ଆମେ ମାଣିକେଶ୍ୱରୀ ମନ୍ଦିର ରାସ୍ତା ନୁ ଏକା ଯାଉଛୁ। ଦେଖୁଛନ୍ ତ କେନ୍ତା ଭିଡ ହେଇଛେ ଆଉ ଖରା ବି ବହୁତ ଅଛେ ଆଜି। ସତ୍ କଥା କହବାକେ ଗଲେ ଆଜି ମିଠା କିଣି ଆସବାର ବି ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟ ନାଇଁ ଥାଇ କି ଆଜି ରାକ୍ଷୀ ପୁନି ମାନବାର ବି ଟୋଟାଲ ଇଣ୍ଟରେଷ୍ଟ ନାଇଁ ଥାଇ। ବାକି ରାକ୍ଷୀ ପୁନି ଆଜି ଏ ବୋଲି କରି ଏକା ହିଁ କିଣି ଆସିଛୁ। ସଟା ପଟା ଯେନ୍ତା କରି ବି ରାକ୍ଷୀ ପୁନି ଗୁଟେ ମାନି ଦଉଁ ବୋଲି କରି ଭାବିଛୁ। ମା ପଇଡ଼ ଆଣି କରି କଲଶ ବସେଇଛନ୍ ଆଉ ଥାଲି ନେ ରାକ୍ଷୀ ଯାହା ସବୁ ଜିନିଷ ଲାଗବା କଥା ସବୁ ରଖିଛନ୍ ଗୁଟେ ପାଖେ ନେ। ଆଉ ଦୀପ ଜଲାବାଟା ଷ୍ଟାର୍ଟ କଲେନା ମୋର୍ ମା। ମୋର୍ ଟୋଟାଲ ପାଞ୍ଚଟା ସିଷ୍ଟର, ଗୁଟେ ସିଷ୍ଟର ତ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଆମ ଘରକେ ଆସି ନେଇ ପାରି, ଆଉ ଚାରଟା ସିଷ୍ଟର ଘରେ ନେ ଅଛନ୍। ତ ଏବେ ବର୍ତ୍ତମାନ ରିସେଣ୍ଟ ଘରେ ନେ ଅଛନ୍ ତିନଟା, ଆଉ ଗୁଟେ ମୋର୍ ସିଷ୍ଟର କେ ମେଡିକାଲ ନିଆ ହେଇଛେ ଏବେ। ତ ଘରେ ନେ ଯେତେ ଲୋକ ଅଛନ୍ ଫାଷ୍ଟ ନେ ମାନି ଦେଇଥୁଁ ବୋଲି କରି ଭାବଲୁ, ଆଉ ଯିନ୍ ମେଡିକାଲ ଯାଇଛେ ମୋର୍ ସିଷ୍ଟର, ସେ ଆସଲେ ହିଁ ରାକ୍ଷୀ ପିନ୍ଧାବା ନା ବୋଲି କରି ଘରେ ନେ ଡିସାଇଡ କଲୁ। ଆମେ ଦୁଇ ଭାଇ ରାକ୍ଷୀ ପିନ୍ଧବା ଲାଗି ବସଲୁ। ମୋର୍ 4 ନମ୍ବର ସିଷ୍ଟର ଫାଷ୍ଟ ନେ ଆମର୍ ଦୁଇ ଭାଇ କେ ରାକ୍ଷୀ ପିନ୍ଧାସି। ରାକ୍ଷୀ ପିନ୍ଧଉଛନ୍ ସିନା, ବାକି ଟୋଟାଲ ଖୁସି ଲାଗବାର ହିଁ ନାଇଁ। 4 ନମ୍ବର ସିଷ୍ଟର ରାକ୍ଷୀ ପିନ୍ଧେଇ ସାରଲା କେ ଆମର୍ ଗେହ୍ଲା ଭଉଣୀ ସବକର୍ ନୁ ସାନଟା 5 ନମ୍ବର ସିଷ୍ଟର ଆମର୍ ଦୁଇ ଭାଇ କେ ରାକ୍ଷୀ ପିନ୍ଧଉଛେ। ମୋର୍ ବଡ ନାନୀର ବି ମେଡିକାଲ ପ୍ରୋବ୍ଲେମ ଅଛେ, ବାକି ଦେଖୁଛ ତ ଏବେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଠିକ୍ ଅଛେ ସେ ବୋଲି କରି ଆମକେ ରାକ୍ଷୀ ପିନ୍ଧଉଛେ। ହସ୍ପିଟାଲ କେ 100 ଥରିଆ ଧାଁ ଧୁପୁଡ ହଉଥିଲେ କେନ୍ତା ଲାଗ୍ସି ଜାନିଛ ତ, ଟେନସନ ପୁରା ସବୁବେଲେ ରହିଯାଇଥିସି ମୁଡେ ନେ। ଗଭର୍ଣ୍ଣମେଣ୍ଟ ହସ୍ପିଟାଲ ନେ ମୋର୍ ଦୁଇଟା ସିଷ୍ଟର କେ ରଖା ହେଇଥିଲା, ତ ମୁଇଁ ସବୁବେଲେ ଆନା ଜାନା ହଉଥି। ହେନକର ପେସେଣ୍ଟ ମାନକେ ଦେଖିକରି ମୋର୍ ମନ ଖୁବ୍ ଖରାପ ଲାଗୁଥି। ନିଜର କଷ୍ଟ କେ ସହି ହେବା, ଲୋକର କଷ୍ଟ କେ ଦେଖଲେ ଜୀବନ ନେଇ ସହେ ବିଲକୁଲ ବି। ଆମକେ ତ ଆମର ବହେନ ନାନୀ ମାନେ ରାକ୍ଷୀ ପିନ୍ଧେଇ ଦେଇ ସାରଲେ। ଏବେ ଦେଖ ଇ ସାନେ ସୁରୁର ରାକ୍ଷୀ ପିନ୍ଧା। ଆମର ଚନ୍ଦନ ଭଞ୍ଜା କେ କେଡେ ସୁନ୍ଦର କରି ରାକ୍ଷୀ ପିନ୍ଧଉଛନ୍ ପରୀ ଭାଞ୍ଜି। ପରୀ ଭାଞ୍ଜି ତ ରାକ୍ଷୀ ପିନ୍ଧେଇ ସାରଲେ, ଏବେ ସନ୍ତୋଷୀ ଭାଞ୍ଜି ପିନ୍ଧଉଛନ୍ ରାକ୍ଷୀ ଚନ୍ଦନ ଭଞ୍ଜା କେ। ତ ଚାଲ ଦେଖମା ଆକେ କେନ୍ତା କରି ମିଠା ଖୁଅଉଛନ୍ ଯେ। ମିଠା ଯେଡେ ସାଇଜ ଅଛେ ଯେ ଭଞ୍ଜା କେଡେ କଷ୍ଟେ ଟିକେ ମିଠା ଖାଇ ପାରଲେ। ପରୀ ଭାଞ୍ଜି ଆଉ ସନ୍ତୋଷୀ ଭାଞ୍ଜି ରାକ୍ଷୀ ପିନ୍ଧେଇ ସାରଲା କେ ମୋର୍ ମା ବି ରାକ୍ଷୀ ପିନ୍ଧଉଛନ୍ ଚନ୍ଦନ ଭଞ୍ଜା କେ। ରାକ୍ଷୀ ପିନ୍ଧେଇ ସାରଲା କେ ମିଠା ବି ଖୁଏଇ ଦେସନ୍। ସବୁ ଲୋକ ରାକ୍ଷୀ ପିନ୍ଧି ସାରଲା କେ ମୋର୍ ଆୟୁ ବାବୁ କେ ସନ୍ତୋଷୀ ଭାଞ୍ଜି ଆଉ ପରୀ ଭାଞ୍ଜି ରାକ୍ଷୀ ପିନ୍ଧାବାଥି ଲାଗି ପଡିଛନ୍। ଭିଡିଓ ଯଦି ଟିକେ ଅଧେ ବି ଭଲ୍ ଲାଗଲା ବେଲେ ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ କେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରବେ। ଆଉ ଚ୍ୟାନେଲ କେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ କଲା ବେଲକେ ବେଲ ଆଇକନ କେ ବି କ୍ଲିକ କରିଥିବେ, କାଏଁଯେ କି ବେଲେ ମୋର୍ ଯିନ୍ ବି ଭିଡିଓ ଅପଲୋଡ କରବି ତ ଆପଣ ମାନଙ୍କର ପାଖେ ଫାଷ୍ଟ ପହଞ୍ଚି ଯିବା।